Satua mbanua ira satua hada, si no orudu orahu ba nahia andre, ba ono alawe, ono mbini'ö, fefu kaoniŵa sarou sahatö. Ba nifosumangema ira tome sowatö si no orudu orahu ba nahia andre, aula Paroki Santo Petrus Sirombu. Tasuno Lowalangi ba ta'andrö saohagölö khö-Nia, wa ba zi ma'ökhö andre tola orudu orahu ita, ya'ia da'ö ba wosaksi'ö pernikahan kedua belah pihak, ono matua, ono alawe talifusöda ba nahia. Tasuno ba ta'andrö saohagölö khö Lowalangi, wa mege no itefalua sakramen pernikahan. Fangowalu zi darua andre no ifaböbö Lowalangi. Tentu lö tola ifabali gofu haniha ia. Ya'ami ira ama ira ina, ya'aga moroi ba pemerintah Desa Dahana, moroi ba Humene, madukung sepenuhnya acara ba zi ma'ökhö andre nifalua ndra satuama ba nahia andre. Ya'aga lö fabörösa wangera-ngera, madukung ba ma'ikuti si fao fa'owua-wua dödö. Börö da'ö ya'ami ira satuama ira talifusö fefu. Moguna göi ma'ombakha'ö wa talifusöda ono matua andre lö hadöi sa'ae satua. Ba no sambua buala fa'omasi Lowalangi, no itehegö tefaböbö wongambatönia ba zi ma'ökhö andre, si fao dukungan ndra talifusönia mafefu. Da'ö sambua apresiasi. Ba sambua apresiasi khö satuama Ama Ina Roha ba zi ma'ökhö andre, no tola ifa'ötö nononia pertama sekali ba keluarga andre. Sambua si tobali duma-duma khöda, bahwa na no ebua nono alawe, na no ebua nono matua, ba ha sabalö na nitehegö Lowalangi ba tefalua wongambatönia. Börö da'ö ya'ami ira satuama, moguna göi ma'ombakha'ö ndra'aga moroi khö Bapak Kepala Desa. Wa ya'aga moroi ba Humene, no iŵa'ö mege ba huhuo pembukaan oleh satua Bapak Ma'eni. Ha sabalö iganokö ndra'aga ba zi ma'ökhö andre. Tatu maŵa'ö khö Kepala Desa dania da'a, ena'ö ibe'e khöma nösi dödöma andrö, ni'era-erama, ohitö dödöma. Ya'ia ono bene'ö ma ono nihalö ifa'ogö khöma ba zi ma'ökhö andre. Ya'ami ira satuama, fefu tome si no so ba nahia andre, mahimbau ita ena'ö ta'ikuti fefu lala acara nifalua ndra satuada sowatö ba nahia andre. Tafao göi ita ba wa'omuso dödö, ta'osara'ö dödöda, ena'ö owua-wua dödöda ba wo'ikuti acara ba zi ma'ökhö andre, irege dödöda mege me no tabörögö, tefatalu ba tola te'asiwai dania, ba tola mangawuli ita si fao fa'owua-wua dödö ba mbanua Humene. Börö da'ö ya'aga moroi ba pemerintah Desa Dahana, mafuli ma'ucapkan, mamane, selamat berbahagia kepada kedua mempelai, talifusöma Kristeben Soniman Lömbu ba Lasma Roha Gulö. Semoga keluarga yang baru dibentuk ini dapat diberkati oleh Tuhan dan semoga menjadi keluarga ni'oduma-dumagö, sebagai keluarga yang dicontohkan, he ba keluarga, he ba wabanuasa, he bakha ba gereja, me do manö bakha ba pemerintah göi. Tola tobali ni'oduma-dumagö dalifusöma andre. Andrö zinangea mafaehagö ba kata